Insung Maicham, July tarik 24. A thupi: Pathian lau ziak in ka bawl puai. Changtel: Nehemia bung 5, chang 15. Ken vang Pathian ka lau ziak in, zia gual chun ka bawl nuam puai. Nehemia chu leng Artaxerxes chun Jerusalem, Juda gam optu dingin a sawl a, Persia a hung pawtsanna ziak pen le Jerusalem kulvang tung ding kit dingin ahi. Gam optu masate chun mipite chu a sugenthei ma mau a, a chang leh a uain teu a lâkpiak ua, a suak teu chule mite chung in a kilalsak ma mau hi. Zia gual thil zosia chu Nehemia'n le a nop phot chun a bawl thei zing a, chawldam leh nuam tak in a um thei hi. Himaleh, ken vang Pathian ka lau ziak in, zia gual chun ka bawl nuam puai, a tia, a lopi'n a etton tâk tak zet hi. Nehemia'n zia gual thil a bawl nuam lo ziak in a poimaw ma, a ziak hi a poimaw ma ma hi. Minsiatna leh midang gensiatte a lau ziak mai mai hilo in, Pathian a lau ziak in a bawl lo mai ahi. Thilphalo hi i hi ve nop lote, i bawl ngailo himhimte hi a hoi ma ma. Mi khenkhatte chun minsiat khâk ding lau ziak mai mai a bawl lo a um sek ua, midang mu lo leh hiatlona ah chun thilphalo leh thil diklo bawl khâk khawk a sa pua. Pathian lau leh zana ziak ah thilphalo bawl nuamlote chun kuama mu lo na'n leh a danglam chuam pua a, a kiang ah Pathian a um zing hi ti a hiat ziak un a bawl ngam lo zaw ahi. Pathian i lau leh zana ziak ah danglam ngam gingtu i hi zel ding uh ahi.